پیسہ، پیسہ نا مال ءِ۔ اینو پیسہ ہنو اسہ زر گر انت نشانی کرینو تما۔ اینو نی جیبے نے تینا گرم کر خواجہ نا مار۔ ہمو نا جیب آن نی امہ کار، ہمو لکھ روپئی مسو، پنچ لکھ مسو، چار لکھ تتویس تا کہ دا شہر ٹی امہ گویاڑ تا، ہرا سودا کریڑ تا، ہرا پرچون آ ہنار کل تا۔ خیالی پچاک نے۔ او سودا ءِ ہلکس ایدے بس کل ہنار۔ یعنی فضول خرچی بندغ کپو؟ ہو خواجہ نا مار، ہر گڑا ٹی ارے طریقہ سے۔ ہمو گڑا ءِ نی ڈھکوس، ہمو گڑا ءِ نی آباد مروس۔ پدا نی خنوس آن تا فائدہ۔ ڈھکے توے کلے تہ ہینگ دان کریس تو نی چھٹا نا۔ اللہ بندغ ئے گہ تسک، اللہ بندغ ئے گہ تسنے نا۔ ہو ایلم۔ تینے آ خرچ کے طریقہ اٹ، ولا ہراڑے غریب اسے اونا مدد ءِ بھی ہو خواجہ نا مار، تو ہمو بندغ چائے نا۔ ہو۔ غریب اینو نیکو نا چائک۔ ہو۔ ایہن آ بندغ تپک۔ جیو۔ اینو اللہ کیک اڑے چار پیسہ و دادا کنا اراٹے بس۔ یا نشئی سے یا ایلو سے، او با نا کاریمے کیوہ بندغ اسے نا یا ایلو سے نا، نا کاریمے کیوہ کنے ایتے۔ پگہ ہلیوہ کنے بندغ اس۔ او گڑا ہنار۔ ارے ہارو موہ کارو خواجہ نا مار۔ چار پیسہ و نی تسن ہمو 50 سال نا اخہ نا اسو گھمائے گھمائے ہموفتے مچ کریس۔ ہمو نے آن ہنار بندغ نے ملتو نے۔ چار دانو نا غلہ نا غلاگ نے ویران۔ اینو بندغ تیک تینا خواجہ نا مار ایلم۔ اینو تیک بندغ تینا فائدہ کے تیک۔ بندغ کے تیک نا۔ بندغ ہنو گڑاسے کنا آباد مرے خلق۔ کنا ہنکین آباد مرے۔ پٹی اس کنے مرو، او کنے آباد کرو، او کنے ارغے کنا کرو۔ پدا چرینگوٹ، چرینگوٹ، شام تو بروٹ تینا اراٹے خاچوٹ۔ حاصل آ۔ پین نا ارا ہنوفک۔ داسہ چک اسے بال کیک، شام نا کتو آ کائک۔ جانور اسے بھی پیری کیک، بریک تینا واڑو آ۔ ہو، خواجہ نا مار تو گلے ارے نا، آباد اے نا۔ بالکل۔ چک کبو، چک اسے چوری کے کتا مرے تہ ہمو بھی کائک تینا ہمیڑے مقام اٹے ارے اینو کاوی خاچو تینا کتا ما۔ ہر گڑاٹی طریق کرے خواجہ نا مار۔ اللہ نے جوڑ کینے، اللہ ہیسنے نے۔ بس داسہ انشاءاللہ اللہ ہیسنے۔ برون خضدار آ بسوس، اگہ نن تو ملتویس گلہ دار مروس۔ اللہ ہیسنے نے، اللہ ای خنب نے بریو۔ ای چاوا بھڑب ہنگوٹ اریٹ ہنوک اللہ شوٹ۔ ہو۔ نی خنسا ہنو دیخ خدا داڑے، ہنو دیخ خدا اٹ ایڑے بریو ہنو دیخ خدا۔ ہنکین بندغ نا خواجہ نا مار چک ئنا کتا مرے ہنکینے۔ آ ایہن ہمو گور کرٹ دکان تا اخہ ملا ملا تا پدا بسٹ۔ گاڈی سے ٹے لگاٹ۔ اڑے با گاڈی دا کائک۔ راہی مر ہنک تو گاڈی کائک۔ پدا ایلو گاڈی تے ٹے ہنوس۔ کوچہ غان درور ہنور نے۔ نیام ٹی دھانور نے۔ گڑا اے گاڈی خواری مریک، خواری مریک۔ ہو نا خیرا ہنوفہ۔ داکا گاڈی ہم پکک نما سیدھا خضدار آ؟ داکان ایلم کائک، ہنداکان کائک، دا گاڈی دافتا اسٹ پین محمد کیرہ، اے مش ئنا ماسا ٹی۔ اونا بھی کائک، میڷ بھی دیرہ، پاٹ دیرہ۔ ہر گڑا دیرہ۔ بہرحال اللہ کرے ملاقات ننا مس، ننے بھاز خوشی مس نے تو ملاقات مس۔ یقین کیس۔ نے اللہ ہیس، نے اللہ جوڑ کینے۔ بس۔ ای چا ہمو موبائل ٹی مارکو کنتو ہیت کرے، پاری پا بھائی، امان اللہ بھائی پا بھائی۔ میر احمد اے۔ اڑے میر احمد ءِ دیچا، میر احمد کنے آ کتنے اینو کیک تو جوانے۔ گڑا نن اسہ کنا ایڑے پٹان نے، ایک عارف نے پائے امان اللہ خان ہاں خواجہ نا مار، وہی گڑا نن خواریک پوک مفس۔ تینا سے تو موڑے بھائی مچی کشاٹ، عظیم کیرہ تہ۔ جیو، جیو۔ ہمو ملک آن تھوم آن تہ مچی بھائی کشاٹ، گڑا پدا بس اٹھنا ای دکان آ۔